ए भाई, ए रुक, ए भाई। का रे पीरिया, कई बेचारी केज री, की रियो का रे, कई वियो? ए भाई, पाणी घणो पड़ी रो है। अरे रेलिया ने भज्जा वणई दे नी, उहे नी लिपण, वण के घरे भी रेलिया ने भज्जा वण रिया आज। हाँ नाना, घणा हद्दे थी थारे रेलिया ने भज्जा वणो। घणो खुशी को पाणी पड़ रियो है, घणो फायदो होएगा। मार तो रावो ने धणो ने गऊ सब उकई रिया था, तो घणा मुश्किल थी वो पाणी पड़ियो है। अणा के तो रेलिया वणे तो रेलिया। ए भाई, मु मोटी पोर आड़ी ते आयो अबार। अरे, कई भज्जा ने रेलिया की खुशबू आई री है। अरे, आधो ऊपर गाम भज्जा ने रेलिया वणाई रो है भाई। ठंड भी घणी पड़ी री है। अरे, आपणे वणई ले कोनी, मजो आई जागा, मजो। घरे तो मीठो तेल है ही कोने, पाणी में काड़ू के भज्जा, हैं? मीठो तेल थोड़ो पड़ियो है, गोरियो खाण। गोरिया खाण में के भज्जा कड़ेगा की? दो तीन दिन बाद हकरात आई री है। तेल की डब्बी मंगाड़ूआ मु, जदी काड़ूआ। तेल ना भाई, लीटर खान तेल ना न। वणा मांगे जा दोस्त के सबके तो भज्जा वणई ना, रेलिया वणई ना। मु तो हकरात पे नी कहूँ, मु तो आज कहूँ। काओ शुक्का दा, थी खेत आड़ी गया था नी? काओ, कशोक पड़ियो पाणी? कई नुकसान तो कोनी के? अरे भाभी, अरे पाणी तो घणो पड़ियो। अरे रायड़ो ने गऊ ने धणो ने सब आड़ा पड़ी गया। अरे अशी वई गी जैसे कि ऊपर पट्टी फेर दी वे। सब आड़ा पड़ी गया सब। एलके मो नी लागे कि हऊ पैदा वेगा। अरे पाणी घणो यो बेकार पड़ियो, जरूरत ही कोनी थी कट। ने ऊपर थी अबे धुंधड़ पड़ेगा दो तीन दिन थी, तो फूल मार वेगा तो और ज्यादा नुकसान वेगा। ओ बापो, अतरो पाणी पड़ी गयो, ने सब फसला आड़ी पड़ी गई। काओ कई वे काओ जमानो, मारे तो कांदा रिपे ही नी आया ने, लसण ही काओ घणी कम भाव में गई मार तो ने, काओ या फसल ही वगड़ी जा तो कई जमाना जईरा काओ ही है, कई तरु खर्च चलावा ने कितरुक निभावा काओ है। ओ मारा बा। कई ठंड पड़ री रे शुक्का, मार तो हाथ पग ही काम नी कर रिया, हाथ पग ही ठरिया मार तो, खून जमी गयो मार तो। ओ बाप रे। काओ काकसा, थाए कने क्यो है कि हेवरा पेली कूड़े जाओ थी? आराम थी उठो के। अरे खापरा मनका है तो गोदड़ा में उतरोणो सावे। हेवरा पेली मौसम खराब वी रो और बीमार वीमार वी करी जाओगा। ने ठंड वाजी री थाए ने, घर रेणो सावे के? ए, हेवरा पेली धणो ने लीली मरसा लेवा गयो तो मु। ए, पाणी घणो पड़ियो ने ठंड घणी पड़ी री, तो मक्की को हाजो वणाऊंगा। तो मने ओसो लीली मरसा ने धणो ल्याऊं। अरे जीशा, मक्की को हाजो नी वणेगा, भज्जा ने रेलिया वणेगा। हाजो कई खावे, मो तो हऊ नी लागे हाजो। ए पीरिया, ओ जीशा, न तो हाजो वणेगा, न रेलिया ने भज्जा वणेगा। थारे मालूम है पाणी पड़ियो जो कतरो नुकसान वियो? धणो न रावो न गऊ न सब आड़ा पड़ी है। हैं? ने और धुंधड़ पे का फूल मार वेगा, पैदा तो कई वेगा कोने। खाली तेल की सीजा वणावे की, तो तेल कतरो महंगो था मालूम है? काई लाड़ी, हाजा में कतरो तेल लागी रो जो? भज्जा ने रेलिया में ज्यादा तेल लागे, हाजा में तो कई तेल नी लागी रो। परसों के दनी मक्की को आटो पिसायो है, हाजो वणई लागा। हाजो तो वणी नी रेगा, भले कई वो। थू नी वणाए तो मु वणई लूआ। ओ मारा बा जीशा, अरे थी मत वणाजो हाजो। थाने अबार 15-20 दिन पेला हाजो वणायो तो सब कड़ाई पूरी बारी लाकी। हैं? सब पूरो घर झारियो कर दियो थाने धुआं में। अरे मारा बा, थी मत वणाजो, मु वणई दूंआ। अरे मो दे दो धणो ने मरसा, मु वणई दूंआ। ने काय भाई, मारे रेलिया ने भज्जा को कई वेगा? हाजो तो वणी रो ने मारे रेलिया भज्जा, मु कत को की रो तो मो मना करी तू। या वात नी वेगा, रेलिया भज्जा भी वणेगा। ए सोरा, बंद वई जा, या के होटल खोली मेली कई? एक के हाजो वणई दूंआ ने, एक के भज्जा ने रेलिया वणई दूंआ ने। जो के जोई वणई दूंआ मु हे। पाणी तो अशो पड़ी रो ने, नुकसान तो अतरो वई रो ने, अणा तो खावा पीवा की याद है, तो यूं कोनी के थोड़ो होस कर ला के कई वेगा आपड़ो। अरे भाभी, अरे थोड़ा खान रेलिया ने भज्जा ही वणई दीजो, अणी सोरा को मन रही जागा। अरे हाजो तो वणी ज रहा के, सोरा सोरी है, अबा नी जिमेगा तो कदी जिमेगा? अरे शुक्का दा, थाय अशो होज लागी रो नी सोरा को तो थाई घरे लिया जाओ, थाई घरे वणई लीजो रेलिया ने भज्जा। कोई मो तो सबके नाम ती अलग-अलग सीजा नी वणे, खाली हाजो वणो मु तो खाली। अरे नी वणावे तो मारे के करनो। आजकल जमाना में कणे कई वात केवा की भी कोनी, कणे ज्ञान दो तो उल्टे आपड़े घरे पड़े हो। नी वणाओ तो मत वणाओ कोनी, जई रो हूँ तो मारे घरे। हगती मो रोक्यो के मारी फसला कशी है, मु को नवरो तो कई रुका भले। जीशा, ताने यो हऊ नी कीधो है, मारे हऊ भज्जा न रेलिया वणता, ताने वीस में हाजा की कहानी लाई ने फसाई। सोरा, ज्यादा हामा मुं बोल मत, ने हाजो खाई लीजे, नी तो तू हाजो नी रेवा दूं, मुं लाकड़ी लाकड़ी तो कुटी लाकू अटे। अरे जीशा, हाजो खाई लूं, अरे मारजो मत, अरे मारजो मत।